اے تو تو بلوٹ داتے۔ اے شریں نوکیں پنکھا یے، زمستان اش کٹ سوت میں، یہ کہ گرما کپ شروع بھی، کٹی مان کنا۔ کٹ 1500 گے۔ اے 10,000 پنکھا ہے خورشیدی۔ تو 500 کلدارا دا۔ سات نہیں۔ گنڈو نشتر رہتا سمر ہے۔ بیار برو گنڈو نہ نشتر کرنا۔ اے منی شنکا ہے مشتران کی یہ رہا۔ اے سامان ہے۔ تو شو مکان ہے۔ ٹگا، ٹگا، ٹگا۔ بچہ وجہ دار تل کنگی نے، ٹامبک پروشگی اے طرح للا۔ کسے، کسے، کسے۔ کجی سکے تو۔ منچو وارث، تو وا کاری شیرے نے۔ شریں بزگری اے، گوکاں کاہ دے۔ اچھی اللہ اور دامدا من تو دوی کار کنے۔ ما گوں تو روے ڈنا کاری کنے، من کوپگ سمک تر بی۔ بلے تو، بلے ٹامکوں گلائش ہے، بلے دگے چینا۔ منچو وارث۔ بابا۔ تو بیا کمو اینگو۔ بچیے۔ منچو وارث۔ قربان تو برو بازارا۔ پہ وا کارے پہ چتر کوئیں۔ پلا ادا منی گو تئی پریاتی نبی۔ تو ودی سوبی تئی ماتا لیلکی کشتا۔ کہ شکر کٹتگ، آرت کٹتگ، دان کٹتگ۔ اے پلا منی گو تئی پریاتی کجا بی؟ منی گو تئی دوئینانی روزگار شتا قربانا۔ تو رو ڈنا پہ وا کارے بچار، سدی تو کمائینے، سدی ما کمائینا، منی گو تئی گزارا ہے۔ اے ابا ترا چون ہے، تو مرچی دگہ وڑی حبر کنگا ئے۔ اما ابیل اما نرونڈا وا عادت کتا۔ ما سجن زندگی ہمے پالا سرا وا عادت ہے، مچ تو کار پٹ، کار نہیں ہنی۔ منچو وارث، اللہ ءِ نام رحمان اِنت۔ تو ہمت کن ڈنا درا، کار مچ ایں، تگاری ایں، لچکاری ایں، دگہ امالی ایں، کار باز ایں، تو ہمت کن درا۔ بلے ابا بازارا کار نی، یعنی لچکاری والا وا گریوگا ان درو، ما کجا وتا کار پٹاں؟ ما ہمدا پلا ٹیم پاس کنگا آں۔ انچو تو ہمت کن برو، چو تو لچکاری والا گریوگا، کار مچ ایں۔ بلے تو اے پلا ہے تو ایک کار کت نہ کنے، اے پساں گوکاں، اے تئی دستا دارگ نہ با۔ اچھی اللہ آورتا، ما ٹک ٹک کس سرا۔ ابا تو زیادہ زور دے اور مار رواں، کار بی مکنا کار نہیں، پتہ کہ ہم ترا گوشتا۔ اللہ نام بگر، اللہ نام رحمان ہے قربانا۔ ادا ماندا کار بی، تئی اور مادا باغا نہ کپتے تو ہوں دے کار کے۔ ارے ہستے، بسم اللہ کن۔ چو کنے ابا، پلر نرسیں گو، بے پریاتی نبی، آرت زیرے، دان کٹتا، دانی زیرے، شکر کٹتا، روگن کٹتا، قیمت جا کیا، قیمت زیادہ ہیں، ماروں پہ نہیں، پرانی ہے۔ ہاں، ارے، سلام نرونڈا نے پیداکے، خیر ہے؟ ما وڑے چی کرا مردمے نرونڈی نا۔ ابا ستم کتا کہ برو بازار کار کن۔ تو بگوانی دا مندا کار، ہاں؟ شما باغا کار ہے نا، باغ یلہ کتا نا؟ باغ ما یلہ نہ کتا۔ نی باغا مردو نہ سرپگی، ابا گوشی تو برو بازار کاری بکن، ٹماٹر آلو شواز کن، ما باغا کار کنا۔ تو زانے نی مہنگائی ہے نا، اب باغ ما یار نے۔ تو بارے آصف جان بازار کار مارا، مردو رو چلو پگے گا۔ اے کار نے، کاریاسن تو کنیے گا۔ چی کاری مار چو وڑے کار کنا؟ اے نورا ہے، ما بچک روگا، نی رمضان ہے، کباڑی ہم کار یاسن۔ نورے کباڑیا؟ آؤ۔ اور منا داری؟ آؤ، داری، تو برو بلکیں ترا بداری۔ کباڑی ٹامک مامک چنگی ہے؟ آؤ، ٹامک مامک چنگی، یجا کنگی، کنی گا۔ ہاں، سارے وڑ مردو رو مجبوری آ۔ آؤ، دگہ کار نی ملکا۔ تو برو ترا بلکیں داری۔ پریشان مبے، کار ترا لازم داری۔ او ہما نوریں کباڑی، ہاں، ہمے اسٹاپ سرے۔ آؤ، آؤ، برو ترا داری۔ بس شر جلدی برو، مہربانی، بس آصف شر مہربانی، مہربانی۔ بیکار نے۔ نہ، سلام باتے۔ کباڑی کے کباڑی۔ ارے پیچو نے مچ دار ہے نا۔ اب سے آ۔ ہو جائے گا آپ کا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جوڑے؟ ٹھیک ہے، بچے برابر ہے۔ برابر ہے۔ باریں سیٹ کجا ایں؟ مانا ہم سے دیما ہے۔ اوئے؟ آؤ۔ سیٹ تو کار مار نہیں، کار تو آج کرو گا۔ کار ہمے ڈبکے گا، ڈبک وقت ہی دس لبی ہو جائے۔ او چی نبی؟ کار زانے ڈبکے۔ او وا کوشش کناں، وا آؤ، کہ جینے ملائی وانے نہ لوٹی۔ آؤ۔ او بے روزگار ہے، کپتے، اب بازار کرتے شروع کار کا۔ پورا ہم نے بیا شروع با۔ بیا کو یکے پروش پیش دار ما۔ بیا، بیا، پیش بیا، دار۔ بیا، ایشا۔ ایشا، ایشا، ڈبک۔ ایشا۔ نو، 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 نو۔ ڈبک ایشا فٹ بال ہے، میں آئیے دے۔ اس طرف ہو سکتا ہے؟ آؤ۔ تو بنندا۔ آ، کرسی چیرا کا ہم سکا۔ بیا، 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 واجہ تئی کار ہے، آرام۔ بیا، بیا، بیا۔ سیٹ، بس ایک کا شر آؤ، صحیح، کام کا بار گزارا جائے گا، مار دے، کار ہے، بیا، بیا، یار، بیا۔ سیٹ، میں شر رہا۔ اے کار ہے نے، ترا سائیکل ہے نے، لوگ لوگ برو ڈبکے چنے بیار۔ سائیکل ما نہیں ہے۔ سائیکل اسی منی ہستا، من ترا یکے دے۔ اے ٹامکو زیر کا، منی گٹو واش نے، منا کہے ٹامکو دا۔ تو گانا جو لگا رہا ہے، ڈبکے زیر کا، سائیکل زیر آئے۔ برتا، ہاں، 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 کوئی ہم پر دوست نہیں۔ ہاں، رہے ٹامکو دے، رہے تو۔ دیا ترا واجہ دیا۔ بلے، بلے۔ اے زار کوشتا۔ ایشیا چہ ٹامکو زیرگا روگا، گٹو واشی نہ لوٹے۔ وڑ وڑیں دم کپتا دا تو مئے پلو روگا ہوں، اے۔ کار موئی نہیں، یک دو روچ چاہ نے برتے۔ ٹامک زیرا۔ اے کئے ٹامبک ٹامبک کنگا انت؟ اے منی والا وارث انت۔ اے پاپ بگڑتا، ٹامبک والا سائیکل گونے۔ اے شرگ نوکیں مرچاں، اے مہنگائی بگڑیتا۔ ٹامبک زیرا، ٹامبک زیرا، پکا زیرا، ٹامبک، ٹامبک، ٹامبک۔ ٹامبک زیرا، ٹامبک، ٹامبک، دکان ٹامبک نہیں ٹامبک۔ اے، ٹامبک۔ ٹامبک زیرا، آسن زیرا، ٹامبک۔ ٹامبک زیرا، آسن، آسن، ٹامبک، آسن زیرا، ٹامبک، ٹامبک۔ ٹامبک، ٹامبک۔ کہاں بگی یکا ای لوگا تو کا تو جنانی ٹامبک زیرا و آسن زیرا، ڈنا بوشتے۔ کہاں شمارا بگی کہ مارے بروگیا پشتی کو۔ کہاں شمارا بگی۔ ہاں، بھی کئی لوگ تو کنا تو جنان ٹامبک زیرا ما آسن زیرا۔ اے واجہ ٹامبک زیرا، آسن زیرا۔ درد تو بیا واجہ لوگاں توکا تو جالا دے۔ ہاں؟ واجہ ما ٹامبک زیرا، غریبیں مردمے آں۔ ہاں، ہاں، واجہ تو اچی لوگاں توکا جالا دے، نہ جستے، نہ پرستے، ڈنا بوشت آواز بدے نا۔ تو ٹامبک زیرا، آسن زیرا۔ تو چاہے ہرچی بھی زیرے، لوگ ہاں۔ ڈنا بوشت آواز دے کہ آتکو شر، نیاد پشت مان دے برو۔ ارے مئے کاروبار ہے، ما ایشی است تو دار مگر ٹامبک زی ٹامبک نہیں۔ تئی کاروبار کو اچو لوگ توکا پترے، تئی کاروبار ایں۔ تو واجہ زار مگر، اگر ٹامبک دیگر نے ما واجہ رواں، ایشی واستہ برانز گرگ نہ لوٹی۔ اے مئے کاروبار ایں۔ تو اسرا چم دو دو کتگ من سرش ما والا دگہ وڑے مردمے۔ ارے گپ ٹامبک ءِ نہ، اے منی لوگ اِنت، تو بغیر جوست پوست پترتگا گوشتا گپ کنے کہ من ٹامبک زیراں، دائب دے نہ، تئی راہ ءَ گراں رواں۔ ارو تئی راہ ءَ گر۔ واجہ تو زار مگر، اگر ٹامب کو نہیں، کو میں کرن نہیں، اے چیز داری تو واسطہ زار مگر، من دگہ چین نقطہ تو کو کتا۔ دیم سائیکل والا دارا، برم شاتا نارا مکا، دارا دارا، دیم سائیکل دارا۔ دارا، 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 دارا۔ ٹامبو، ٹامبو کو دیر۔ ٹامبو، ٹامبو۔ وہ تو روڈ ہی نہیں ہے۔ ناں، ہمے ٹامبو والا ابکہ جالا داں لوگاں توکا۔ چپا ہم نیستا، دگہ ٹامبو والا شانت کتے۔ لوگاں اے چیزاں جالا داں چو۔ اے پہ میدان ءَ۔ تو ٹامبو در ہمشہ؟ آؤ۔ یہ نہیں۔ یہ نا شیشہ گاس میں تو زیرے۔ شیشہ وہ چیز نا۔ یہ؟ تو پاٹے نا اس میں تک نہیں، اس تو کہتی مان نہیں۔ یہ چمان ہمشہ۔ تو کم کو نے، بس زیرے بس۔ بوتل موتل چیز نا۔ بوتل۔ یہ کو میں کروں نہیں۔ یہ نا۔ پنکھا کون ہے؟ پنکھا، استری۔ استری۔ غذا پر رہے۔ لیب کتا۔ یہ سامان نہیں؟ پانی استری بیارے نا۔ ہاں، بیارے۔ بندو رہتے کنے۔ ما ٹام گزیر رہتے کہ ٹام ما وہ نہیں، استری مستری۔ ہے نا، من کرا استری۔ استری تو چچکو زیرگا کیلو ہے؟ ما 20 ءَ زیرگا۔ وش 20 ءَ زیرگا کیلو ہے، 100 کلدار تو 20 ءَ زیرگا گونڈو رہتا ہے۔ 100 نہیں یار، آ براو بھی 30 ءَ زیرگا تے ما 20 ءَ زیرگا۔ 100 ءَ دیگا کیلو ہے۔ 100 نہیں۔ تو بیار بھی گونڈو رہتا ہے نا۔ یہ، یہ من سامان ہے یہ۔ یہ تو مکان ہے۔ تو مگا جذباتی مبی۔ آپ دیکھو، نہیں، ہمارا بہت مگن ہے۔ No. No, no, no. او منظور آتے ہیں بستر ٹام کو ٹام اذان ہونا۔ ٹامبو والے، نانا کجا نے پیدا کی؟ ٹامبو والے، او لالا۔ ٹامبو زیرا، آسن زیرا، پروشتی اے سی زیرا، پنکھا زیرا، پی پی زیرا، ٹامبو، ٹامبو۔ آ، دا ٹامبو، ہاں۔ لالا گڑا تو کیل بیٹا، ہم کو تچکو زیرگا ہے۔ ہاں، تو 30 ءَ زیرا، 30 ءَ۔ پکو، 30 کلدار وانی گڑا کوئی نرسے تو 30 ءَ زیری ہے۔ بیارے، بیارے تو ٹانگو تو بیارے برو کجا۔ ما 30 ءَ برا ٹنا دیا نے تو۔ شر، 50 ءَ تر بیار، تو بیارے 50 ءَ تر دے ہم برو۔ 50 ءَ نہ دیا نے۔ او دئی گی نے اصل اوڑا۔ بیارے شر زیرا تو، شر زیرا بیارے۔ یا لالا تو کا لالا۔ چیا ٹامبو دے ادا؟ ٹامبو نا، یہ پکا ہے، یہ پروشتی استری ہے۔ بیارے، بیارے، ہیت ٹانگو۔ وہ استری پکا گون شر نے، مطلب کباڑی مچ آپ لاپ بھی استری دیہاڑی درکے۔ بیارے تو بیارے، بیارے، بیارے۔ یا لالا۔ لا، بچا یہ رکھا، منا، یہ رکھا۔ بچا منا رد نہ دے، شاہ شر بھی یہ چوک دانے بلکہ منا رد دے تو۔ انا، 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 باجی، منا رد نہ دے، پنکھا شی، پنکھا یہ۔ اوے پنکھا یہ استری ہے۔ ہاں، چارا چچکی ہوگی۔ میں سر زیرا دے نے، کلانڈی پیتی اب ادا نے، کلانڈی پیتی۔ کلانڈی پیتی دی تو شم گسائے موت کا بیار چکاش۔ باجی، اے سی میسی نی کوانی؟ انا، دگہ نیست تو ہمیشہ بزیر بکے تو موٹر، موٹر، موٹر ہی بیار نا، موٹر نی۔ موٹر ہو نی۔ تات۔ تو خدا بندہ تات ہو نی۔ ٹامبو دگہ ٹامبو بیار نا۔ باجی، تات مات نی۔ تات مات دگہ ہچ نیست، ہمیشہ بزیر برو۔ سر بات میں کا بیکپ چون لیز گٹا بولا تو بچا یہ۔ موٹر پوڑا ٹامب کو ما لوبیا موبیا نہ ورے دانا شما۔ خدا بندہ نی ہچ نی۔ بس ہمشہ؟ ہمشہ تو، تو تر بدے نا، چچکا ترتا ہے، تو منا ورتا۔ ہمشہ تو ہچ نی؟ دگہ ہچ نیا تو، یہ نقش تو چطور زیرگا ہے تو چیز یہ شما زانا، یہ اسٹیشن تو پیستی کے تو ہے، انگا 200 دے گا۔ اے نہ پیستی چو، نہ یہ پیستی تو شب باجے بزری ہمیں چکے گا۔ یہ شب تو در کل در سے امانا۔ ذرا نو کھیرا، نہیں بزر شما نبی تے کوانے جاننا شا کباڑی ٹام کو سب ہم زیرے۔ پلے جانڈے کم کم بزر ما، یہ سائز تک ہم دوسرے کا زیادہ کتا۔ شب نہ زیرے شب مرد پہ جاندا میں خوشی۔ یہ مار دیتے تک ہے، بزی۔ ہاں، چہ بزیر بدئیگ ءَ بزیر، بزیر برو۔ یا، اے چو نہ ہوئے تو چو بزیر، ہمیں چکے گا، اے نا، ہمیں چکے گا، یو ہمیں وڑا ہے۔ اے والا ہمیں ایشا نہ با۔ چل پیسہ دائے مارا بیتا نا، نا۔ چچو پائے تو میں 20 کلدار پائے تو۔ او، تئی 20 کلدار، 20 کلدار بیتے تو ترنا کشت گئے گار مٹا واللہ۔ 20 کلدار نا۔ اے لوچان اے، ہے۔ کہاں بو نہیں تو نا؟ یہ تو ٹیلے نہیں لگ بس رو مارا رابطہ، پیسہ دا کلدار داتے۔ یہ صاحب یا شہر سے بھی لوگ دس گپت کا وسترے۔ شہر بھی بہت تتی، ہمیں ہفتے کے گڑا کو با۔ 20 کلدار میں پیسہ۔ تا مکا شاید ترا 10,000 500 دا، 500 کلدار داتا تکے۔ بروش وہ جنین وانی کی گپ جنا کو نہ پے، وہ گپ جنے ماؤ میں آ رہی ہے۔ چی بیکار مردم۔ تو وہ من واسطہ کار نہ کرن در پر کو تو ابو، ابو۔ چی باجی؟ پاس لگا زیر۔ پورا عمل نہ پانا، دو سو دو گڑا کو بزیر۔ ابے دکھنی بزیر۔ تو سے دو سو دو ایک بزیر، دو ایک بزیر، دو ایک۔ ہم نے لوگوں نے اشتراک چلا سارے۔ السلام علیکم ابا۔ وعلیکم السلام۔ من چو وارث تو برے حالات ہے، تو کار کو کار درگے؟ انا ابا کار کجا کو؟ ما شتاں کباڑی والا کرا۔ کارے پٹے سجے دکا من گول تو شی کار نے، شتاں آخری کباڑی والا کرا، کباڑی والا من دا سائیکلے کہ برو بازارا لوگ پہ لوگا ٹامکو بزی۔ ابا تر یقین کا مار لوگا رواں، ریزی لٹ من کرا مردم۔ ادا کار کجے؟ من چو زانا تو ماند پیٹیں، یہ ہدائی کارا تو ٹامک کاری پٹتا۔ ٹامب کچنگا ما براہوگی بس آں۔ بلے نگبا سریں ابا ما چتو بکناں؟ ما سجیں بازار دو بازار کو کار نیستا، بس اے کباڑی والا من سائیکل دا کہ برو ٹامک بزیر بیا کاں۔ نی ہرچ لوگا مرواں، یکے روپگی گوں پیدا کیں، یکے چمپلی، ای بڈ من لپا لپڑیں۔ ما انگا ہمدا شتر باکلی کچنا، نہ لوٹی تو کار مار۔ ہرچی بھی ہمشے، ہرچی بھی اللہ آرتا۔ تو ستا مرو کار کن، کار کنی۔ من چو وارے تو وا کاری شیرے نے۔ شریں بزی ریڈیا، برو گوکاں کادے۔ ہرچی اللہ آورتا ہمدا من تو دوئے کار کنے۔ ما گو تو روئے ڈنا کاری کنے، منی کوپگی سبکتر بی۔ بلے تو برے ٹامکاں گلائیشے، برے دگے چینا۔ کاری گی نے۔ برو، اوشتا تا چاری بنا۔ تو کادے۔ بلے ما تو کار نہیں، مچ تو کنا نہیں، زار گپتا۔ کاری گی نے، من پہ کاری گی نے، کار مچ دنیا کار آئے، تی واسطہ کار نہیں۔ کار مچیں واجہ، تو گوشتی نے دا میں مستری شمیم کرا، حلیل کرا، تر کارا داشتگ تے۔ تو شتگے کباڑی ٹامب کچنگا۔ ٹامب کو تو روپی ہے۔